Fatua lö ta'angerönusi daroma li Lowalangi börö huhuo, ba Migu 17 mbaŵa si 7 2022, da tahonogö dödöda. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Fönau no so ga iada'e Lowalangima ba wo'angerönusi taroma Limö. Da ma'andrö, ba yoini ndra'aga Ehehau Ni'amoni'ö, irege hadia nösi dödöu khöma ba daroma Liu iada'e, aboto ba dödöma, ena'ö ma'ila ma'o'aurifagö ia. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi börö huhuo tehalö moroi ba zura Luka faza 19, ngawua 1 irugi zi 10. Imane taroma li Lowalangi. Ba möi ia miyomo ba Yerikho, itörö mbanua. Ba hiza niha, Sakai'o döi, satua zanema beo, so'ana'a. I'alui wamaigi Yesu, haniha ia, ba tebai, ba wa'ato niha, me no side'ide niha ia. Ba itaritari fagohi, i'anöisi döla marafala ena'ö i'ila, me lalania dania da'ö. Ba me irugi da'ö Yesu ba ifaöga hörönia, imane khönia, "He Sakai'o, ta'ita'i, aetou, lö'ö sa tola lö möido yomo khöu tomeu ma'ökhö." Ba i'alio'ö mitou, i'ohe yomo Yesu, omuso dödönia. Ba me la'ila da'ö, ba kumökökökö ira fefu, lamane, "No möi ia tome niha sebua horö." Ba so Zakai'o andrö, imane khö Zo'aya, "Hiza, ube'e ba zi numana zi matonga zi so khögu, Tua. Ba na so nilimogu niha hadia ia, ba mendrua ufabali wamuli." Ba imane khönia Yesu, "No falukha wangorifi zi sambua omo andre ma'ökhö. Ma'uwu Gaberahamo sa'atö ia göi. Ba da'ö sa möi Nono Niha, ba wangalui si no elungu, ba wangorifi ya'ia." Tuho daroma li Lowalangi andre, ya'ia da'ö Yesu zangalui ba sangorifi niha si no elungu. Yesus mencari dan menyelamatkan yang hilang. Ya'ami banua Zo'aya, fangosindruhugö, fangoigö tödö, da'ö zoguna ba wogamö ohitö dödö, da'ö zoguna ba wangai halöŵö. Börö me da'ö zoguna, andrö la'amaedolagö satua meföna lamane, "Na dödöu wowengu, na dödöu we'e, alua daŵa hörö ana'ate. Ba na tenga atö dödöu wowengu, ba na tenga dödöu we'e, alua daŵa hörö mogitö gae." Eluahania, tenga handrege wehede, hiza'i mufoboto ma mu'oroma'ö ba wo'amuata, ma ba nifalua ba wangohalöŵögöi halöŵö andrö, si manö göi ba wogamö ohitö dödö. Andrö yaŵasa dödöda ya'ita sowulo föna Zo'aya ma'ökhö andre, ba wangosindruhugö, ba ba wangoigö tödö ba lala wa'aurida andre sero ma'ökhö. Ta'osindruhugö ba ta'oigö dödöda wamaeri fongambatöda. Ta'osindruhugö ba ta'oigö dödöda ba lala halöŵöda, si manö göi ba gohitö dödöda. Na iraono sikola, mi'osindruhugö ba mi'oigö dödömi ba wolohi fa'atuatua. Tenga soguna ba bö'ö da'ö, soguna ba lala wa'aurimi dania miföna. Fangosindruhugö ba fangoigö tödö tenga göi ha moguna ba lala wa'aurida sero ma'ökhö. Hiza'i, moguna da'ö ba wanörö lala wamati. Amuata zangosindruhugö ba fangoigö tödö ba wamati, da'ö zi tefaduhu'ö khöda ba mbörö huhuo ma'ökhö andre. Sindruhunia, na dali zu'asu'a wa'aniha, lö tola falukha Zakai'o andre khö Yesu. Hana? Botonia no adogodogo ma no ide'ide. Ba dödö niha, ya'ia no sebua horö me halöŵönia sanema beo. No si to'ölö ba ginötö andrö, wa sanema beo lahalö zi töra moroi ba zu'asu'a. Beo nibu'a zamösana niha, molo'ö nikhoi dödö zanema beo andrö. Ba hiza fefu da'ö lö tobali sobuwu ya'ia ba wa'afalukha khö Yesu. I'o'ö ba itema'ö Yesu ba nomonia. Hana wa lö tobali sobuwu ya'ia? Börö me no tobali ohitö dödönia ba wa'afalukha khö Yesu. Irege i'osindruhugö ba i'oigö dödönia. Baero da'ö, fangosindruhugö ba fangoigö tödö tefaduhu'ö khöda ba wehedenia khö Yesu me imane, "Hiza ube'e ba zinumana zi matonga zi so khögu, Tua. Ba na so nilimogu niha, hadia ia, ba mendrua ufabali wamuli." Fehedenia andre no si tobali tandra ba wa'aboto ba dödönia horönia föna Yesu. Si mane sanema beo samözi dotonia ba wangandrö khö Lowalangi. Tola tafahela ba zura Luka faza 18 ngawua si 13. Hadia zi tobali angerönuada ba mbörö huhuo andre? Si föföna, ba wanörö lala wamati, ena'ö so khöda wangosindruhugö ba fangoigö tödö. Ba nibaso föna huhuo tefaduhu'ö khöda, wa no i'osindruhugö ba wangatulö'ö ya'ita khönia Lowalangi, si manö göi ba wangorifinia ya'ita. Irege itehegö mate nononia. Börö da'ö, ena'ö göi ta'okhögö dödö fangosindruhugö ba fangoigö tödö ba wanörö lala wamati. Ta'osindruhugö ba ta'oigö dödöda ba wamaduhusi tödö fa'aurida khönia. Ta'osindruhugö ba ta'oigö dödöda ba wangondrasi ya'ia ero na inötö. Ta'osindruhugö ba ta'oigö dödöda ba wangai halöŵönia ya'ita ira enoninia. Ta'osindruhugö ba ta'oigö dödöda ba wamalalini era'era, si mane Sakai'o ba mbörö huhuo andre. Hewisa göi ita, ya'ita banua Zo'aya, ba wanörö lala wamati? Hadia no ta'osindruhugö? Hadia no ta'oigö dödöda? Ya böi tesöndra khöda zi hulö zanöi ba gadolu wanörö lala wamati, ha saraö dödö welalö yaŵa, ba duata dödö wangawuli tou. Ya böi tesöndra khöda dödö si fabalazi manö. Niha si fabalazi manö, ba hiza no ilau zahono. Na so khöda wangosindruhugö ba fangoigö tödö, lö manö si tola mondröni ya'ita furi, lö manö si tola mombuwu ya'ita ba khö Lowalangi. So'amböta ya'ita lö möi tabitabida. Si so khöda lö möi tabitabida. Halöŵöda göi, lö tobali sombuwu ya'ita furi. Si manö göi dödö si tohöna, lö tola möi tabitabida, si mane sinunöda ba mbuku zinunö, "U'otabali'ö dödö wolo'ö sangefa'ö. Khönia ube'e dödö, ya'ia zamatörö. He na isaisi ndra'odo tödögu si tohöna, khöu So'aya mangandrödo timba fefu wangala." Ba imane zui ba daroma li Lowalangi, "Sambalö sa'olifudo zi no numalö, ba ugohi zi so fönagu." Tola tafahela ba zura Filifi faza 3 ngawua si 18. Si dua zi tobali angerönuada ya'ia da'ö, fangorifi si no tatema, no fa'ebua dödö Lowalangi. Sindruhunia lö aröu fabö'ö wa'aurida moroi khö Zakai'o andre. Ba hiza börö wa'omasi Lowalangi, möi ia ba gulidanö, i'iagö ba mohalöŵö ia ba dödöda, i'atulö'ö ita khönia. Ba da'ö möi ia, ba wangalui ba ba wangorifi si no elungu. Fanema'öda fa'ebua dödö Lowalangi andrö, ena'ö taforoma'ö ba wa'auri si no tebohouni. Si mane Sakai'o, amuatania fakhögusa, ma gama'u'u, tobali niha sangonorogö tödö awö. Ifaosa zi so khönia ba nawö, me no falukha ia khö Yesu. Ya si manö göi ita ya'ita banua Zo'aya. Si mane Sakai'o göi, amuata fosia'agö harato gulidanö, ba tobali sangosia'agö Yesu ia, me no falukha ia khö Yesu Keriso. Ya'ami banua Zo'aya, no sebua tödö Lowalangi khöda, ya'ia zi no mangalui ba mangorifi ya'ita. Börö da'ö, da ta'osindruhugö ba ta'oigö dödöda ba wamohouni fa'aurida, ba ena'ö ya'ia zia'a bakha ba dödöda. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö So'aya, si no ötehegö marongo iada'e. Ba da ma'andrö khöu tanögö ba dödöma daroma limö andre, ena'ö tola ma'ila ma'o'aurifagö, ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi-Mö Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.